Si estás en estado de embarazo y no has ingresado al control prenatal, la EPSI Anas Wayuu te invita a comunicarte con nosotros al número 315 367 8077. Asimismo, se invita a las autoridades y líderes a que nos informen si en sus comunidades hay gestantes sin control prenatal, a través de los números telefónicos 318 312 5781 y 315 367 8077. Tú y yo gestionamos salud. Müleka ipuolule jia sümaa nnojolüin jia controlüin, tü EPSIkat Anas Wayuu aküjasü jümüin süpüla peenajüin waya sulu'upünaa tü kachueerakat 315 367 8077, maa aka namüin na laülaayuukana, na líderkana, süpüla naküjain wamüin sünain eein wayuu ipuonnuu namaa eekai nnojolüin controlüin. Jeenaja waya sulu'u tü kachueerakalüirua 318 312 5781 otta 315 367 8077. Jiakana otta wayakana, achajaajiraashii waya wakuaippa süpüla anaa.